Mo bann kamarad Morisien, ki pozision? Mo espere zot tou korek dan lil Moris e dan lemond. Donk, fek fini observ leklips la, lezami, a 600 met daltitid. Fransman, sete enn eskalad mari konplike. Akoz get sa santie la, li extrememan eskarpe. La, li plat, me ouais, 600 met anviron. E sete vreman inkroyab, leklips. Me fransman, se enn experyans ki, an plis, pou nou mont, anfin, pou nou mont sa montagn la, 600 met altitid, se konplike, hein. Selman, kan mo panse, mo ti ena 11 an, mo ti mont Lepous. Lepous konbien? 700 met anviron, 600, apepre 600 met osi, Lepous. Me 11 an, nou ti ena tou sa lafors la, me aster, mo nepli tro zenn osi, mo ena 43 an, donk, me bizin antrene kanmem pou mont sa. Me se tre difisil kom monte, me sa inn pran plis ki 1 er tan pou monte. E donk, nou al lao, get sa lao la. Enn zanr d'observatoire lao, me apre lao, nou gagn soley la tre bien. Kouma mo met li la, taler la. Ouais, sete enn experyans inik. Et peut-être en 2027, maintenant, le prochain éclipse, ce sera très visible en Afrique du Nord, jusqu'à la péninsule arabique. E mo panse nou kav, anfin, si nou anvi get enn eklips total, petet, ça vaudra peut-être la peine. Ok, lezami, bonn sware a zot. Bye.